Tuhuna min atena kalak e. Sebab kai? Kita mempunyai latar belakang yang berbeda, pola pikir yang berbeda, cara pendidikan yang berbeda i bas kegeluhen enda. Janah enda mesti terjadi i bas kegeluhen kalak Roma i bas paksa si e. Melala macam latar belakang perpulungen, termasuk latar belakang suku. Ia, i bas paksa si e, kalak Jahudi ras non kalak Jahudi si e saja pe enggo berbeda. E maka pemahamannya pasti berbeda-beda. E maka i bas paksa si e ikatakenna, "Ola kita si salah-salah. Menerimalah satu dengan yang lain. Ngasuplah kam ngaloken kerna kekurangan temanndu i bas kam ndalani geluhndu. Gelah kai? Gelah kita banci nggeluh i bas kedamen." Baru si peduaken si ikataken Rasul Paulus i jenda, lit perdebaten i bas kerna pangan-pangan. I jenda Rasul Paulus ngelayasi kerna perdebaten si turah i bas paksa si e alu ngataken bahwa la lit pangan si man pantangenken, nina langsung Rasul Paulus. Sebab kai? Kita sekarang hidup di dalam kasih karunia Kristus. Lanai bo kita nggeluh i teruh undang-undang e. Ah, bage me ia. E maka kai pe labo perlu ipantang. Tetapi i jenda tetap ilayasina, bicara lit ia kalak si mantangken sada-sada hal, ya itu adalah pribadinya, me bage me situhuna. Labo perlu iperdebatken sebab kai, ia, sebab kerna pangan-pangan enda, labo masalah yang berprinsip kal i bas kiniteken, e saja situhuna. Ngatakenca, mon-mon kita enda dekam, megati kal hal-hal si la penting e, megati si perdebatken i bas kegeluhen enda. Me bage me ia. Berdebat kusir kita, padahal bicara si dat pe kari tampukna, ia si dat pe solusina, labo mempengaruhi kal i bas kegeluhenta. E maka mon-mon hal-hal si kitik e adi labo mempengaruhi kal i bas perpulungen e, lanai padah pebelang, lanai padah pebelin, masapken saja sebab kai, ia la pe si perdebatken si e, tetap nge banci kita nggeluh i bas kinirsadan, nggeluh kita i bas dame e. Me bage me situhuna, bage pe tengah-tengah keluarga. Hal-hal si kitik e, ula pernah si pebelin amin gia merasa kita hebat benar i bas hal-hal tertentu. Adi labo mempengaruhi kal, jangan pernah diperdebatkan. Enda me si ikataken Rasul Paulus i jenda. Sebab pangan-pangan e labo mempengaruhi kal i bas kiniteken, sebab si penting kal nina i jenda, uga kita nggeluh i bas keleng ate. Em i bas ayat 17, i jenda nina, "Sebab i bas Kinirajan Dibata, aturen kerna pangan ras inemen labo penting, si penting e me perbahanen si mehuli, kemalemen ate ras keriahen si ibereken Kesah Si Badia." Me bage me ia. Jadi jangan pernah berdebat sesuatu hal. Arahkenlah kegeluhenndu nandangi kebenaren, nandangi kerna kemulian Tuhan i bas kegeluhenndu. Ku ja kin arah kegeluhen, adi memang ku Kinirajan Sorga kin kegeluhenta? Ia ku jelah arahken, bage me situhuna, adi kerna pangan e terjeng bas doni enda ngenca si e, bage me situhuna si ikataken Rasul Paulus i bas paksa si e. E maka arus si peteluken jenda ngasup min kita jadi sumber dame i bas kegeluhenta. Em i bas ayat 19 nina jenda, "E maka daramilah kai si erbahanca, maka kalak tetap nggeluh alu dame, bage pe si peteguh kinitekenta bage pe." Orang yang hidup di dalam damai pasti menjadi sumber damai. Kalak si labo pernah kal nggeluh dame bas dirina, la pernah gejapkenna kerna kedamen e i bas kegeluhenna, seh asa ndigan pe labo banci enda jadi sumber dame i bas jelma si nterem. Bage me ia. Ya, pasti kal teridah kal kari aslina biakna i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka ia dame enda ja nari rehna, e ka nge ka si jadi masalah enda. Dari mana kita bisa mencari damai i bas kegeluhen? La banci lang, kerina kita si pulung enda i bas paksa si e, pasti kedamen enda me si jadi perayakenta. Me bage? Enggo pasti si. Tetapi si jadi masalah genduari, apakah damai itu ada dalam diri orang lain? Ku ja nge kira-kira kam si darami? Apakah dame itu dipengaruhi oleh situasi kondisi sekelilingta i bas kita ndalani geluh enda? Adi jenari isura-surakenndu kerna dame e, seh asa ndigan pe labo banci idatkenndu dame e. Adi bagi ukurndu atendu kalak e i bas kegeluhenndu, kam Moria, arah perbulangenndu atendu dame e i bas geluhndu, seh asa ndigan pe labo banci idatkenndu dame e arah perbulangenndu. Bage pe arah anak-anak, bage pe kita Mamre enda. Adi dame atendu arah ndeharangku enda tehna min ukurku nindu, la teh-tehna gua bandu ia. Ku ja nari darami? Sirangkenndu, la ka banci nina Tuhan. Jadi dari mana kita cari? Dame itu hanya ada di dalam diri kita sendiri. Dame e lit i bas diri. Dame atendu kam ras la, atendu kam ras lang, e tergantung kerna pusuh, tergantung kerna dirindu, tergantung kerna pola pikir. Uga kam mengelola kerna pikiren, uga kam mengelola kerna pusuh, i bas kam ndalani kegeluhen. Erlajar kita arah kegeluhen sekalak Daud i bas bahan ogenta ndai. Bicara kita kuakap bas posisi Daud selaku orang tua, la banci lang, ntah bunuh diri pe banci. Sebab kai? I bas paksa si e, i bas Daud nuriken kerna Masmur 62 enda. I bas situasi si e, ia berperang ras anakna sendiri Absalom. Em si terjadi. Absalom i bas paksa si e ersura-sura untuk merebut kerna kerajaan i bas bapana nari. E makana gelah aku banci duduk i bas kursi kinirajan e, kubunuh pe ateku bapaku, lo jadi masalah, em kerna sura-surana, e makana iayakina Daud. E makana i bas Masmur enda ndai ikatakenna, seh asa ndigan kin kam ngayaki aku, nina. Bicara kita kap bas je, kam gia bayang-bayangkenca kam Moria kami. Ngasup nge kam. Iayaki anak-anakta kita. Ibunuhna atena kita perban erta dunia enda. La kin sedih kal e. Kita si belin-belinsa. Kita si ngarak-ngaraksa. Em si igejapken Daud. Tetapi arah persoalan si ihadapi Daud i bas paksa si e, si e labo erbahanca ia kote, la. Erbahanca la semangat ndahiken dahinna, la. Tetap tuhu-tuhu iperdiatekenna masyarakatna, e makana lit ndai je ikatakenna bahwa, "Tetaplah kam ertoto, kam kerina bangsa." E ngatakenca, i bas ia ndalani kegeluhenna, la erbahanca surut kerna semangatna. La erbahanca kote kerna kegeluhenna, la. Tetapi tetap erkobar-kobar untuk melayani, melakukan yang terbaik i bas kerina tanggung jawabna, sebab kai? I je tangkas Tuhan jadi pengarapenku. Tuhan jadi penalemen. E makana kerjasama antara diri kita dengan Tuhan menentukan kerna dame sejahtera si lit i bas diri. Uga nge akapndu kita ngasup ngaloken sinaturangta uga ia litna. Uga nge ngasup kita ngaloken situasional si la bagi ukurta. Adi labo Dibata e jadi persekutenta. Tidak mungkin. Adi arah gegeh ras kemanusianta memang payo katandu, tidak mungkin itu terjadi. Tetapi di dalam Tuhan, damai sejahtera itu pasti hadir di dalam diri kita. Adi tuhu-tuhu Dibata jadi ulu gegehta. E maka nina ndai je, Dibata jadi penalemenku,